سنگت آک، نن بسنن کرخ ئنا وادی ءِ، وادی ءِ کرخ۔ ماشاءاللہ، بھاز زیبدار ءُ وادی سے۔ مچہ نمے ندارہ ءِ تہ کرفن۔ او داڑے نن انشاءاللہ کرخ ئنا مخلوق تو، عوام تو، سیاسی پارٹی تو، ایلو بندغ آتے تو، ادیب آتے تو ملون، شاعر آتو ملون، او ہرون کہ کرخ ئنا انت مسئلہ آکو، کرخ ئنا امرو زندگی سے، کرخ ئنا انت کلچر اسے، کرخ ئنا مخلوق نا تکلیف آک، درد آک انت او۔ السلام علیکم سائیں۔ وعلیکم السلام۔ سر مچہ تعارف ءِ تینا کرفبو؟ سر کنا پن ارباب عبداللہ ءِ۔ جی سائیں۔ کرخ ئنا ہندی۔ کرخ ٹی بسنن سائیں، مچہ نن ندارہ کرین، چکر تسن، لیکن ننے مچہ بنفورے انت کرخ ئنا مسئلہ آکو، انت زندگی ءِ، انت حالات آکو؟ کرخ ٹی تو مسئلہ بھاز ءُ، دا وخت آ کہ ارے کل آن مین مسئلہ آک ننا کہ ارے دا جھل ئنا بند آکو۔ اچھا، ہرا جھل ئنا؟ دا اسہ بھلا جھل، کرخ ئنا جھل۔ ہاؤ۔ ہندانا بند آکو، اوفتا کہ ارے دامون ایمون خالی ءِ، زمین کہ ارے کنسا کائک دیر۔ اچھا۔ اودے بچاؤ بند نا اہم ضرورت ءِ۔ او انتئے شہر ءِ گڑا دیر کنیک؟ شہر ءِ نہ کہ زمین تے اچھا۔ دننگ ٹی ءِ، ہاں۔ کٹاؤ کننگ ٹی ءِ۔ صحیح۔ ٹوٹل زمین کہ ارے اے سائیڈ، دا سائیڈ کہ ارے، مطلب، فل کٹاؤ کیک اور زمین تے کہ ارے ختم کننگ ٹی ءِ۔ ہمو مین مسئلہ نم پارس۔ جی۔ اودے اوکان علاوہ کہ ارے ننا داڑے تقریباً جوتی، ڈیم شاغار تفیر۔ او ہم دا وخت آ کہ ارے ہندن آ حساب اٹ رہینگانو کہ بالکل ناامیدی والا حساب اٹی، نہ دیر اسے، نہ داد اسے، نہ اود اسے۔ ڈیم تیٹی؟ جی ہو، او بھی۔ انتو پنانو؟ پنانو، ختم ءُ۔ ہرا ہرا ڈیم پنک تا انتو سر؟ سر اسہ باندڑی نا انتے ڈیم ءِ، اسہ کہ ارے چھٹو نا ڈیم ءِ، اسہ حاجبانی نا ڈیم ءِ، دا کہ ارے ہندا ہی جھل ٹی ءُ۔ اچھا، دا ہر مسہ ڈیم آک معنیٰ داسہ ناکارہ مسنو؟ جی ہو، تقریباً ناکارہ ءُ۔ اچھا۔ اور علاقہ نا کہ ارے دیر ہم ضائع مننگ ٹی ءِ، تینا مون اٹ کائک، دانگی بفک، آبادی کپک، زرخیز ءُ علاقہ سے۔ ہنداڑ کہ ارے نن گزارش کینہ گورنمنٹ آتا کہ مہربانی کیہ دا ڈیم آتے ننا دوبارہ جوڑ کیر تاکہ مخلوق ءِ، صحیح، صحیح، آبادی نا انت اس مرے۔ داکان کہ ننا ارے فلڈ بننگ ٹی ءِ، او فلڈ نا دیر کہ ارے ننا ضائع کائک۔ صحیح، صحیح۔ نہ ڈیم اسے نہ پین اسے، ہچو ڈیم اس افک۔ زمین تا ننا کٹاؤ مننگ ٹی ءِ۔ بھاز دامون ہیمون کننگ ٹی ءُ۔ اصل تو زمین کرخ ٹی اف، ایلو دادے کہ دا فلڈ نا دیک بریرہ، او ضائع کارہ۔ او جوک بھی ننا ہندن سارے کہ کمزور تمانو۔ تعلیم سر، تعلیم اہم ءُ گڑاسے قوم آتے مونی دننگ کہ تعلیم نا انت صورتحال ءِ؟ تعلیم نا صورتحال جوان ءِ سر، دا تو داسہ کرونا وائرس نا وجہ آن کہ ارے تمام اسکول آک بند ءُ۔ ہاں، ہاں۔ داسکان تو ہچو انت اس افک۔ ہراتم کہ ملنگرہ، ایہن تو الحمدللہ ننا تعلیم کرخ ئنا کہ اس بھاز مشہور ئسک۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ نیاڑی تا ارے یا بیرہ مارکو تے کہ نیاڑی تے خوانفرہ، یا؟ نیاڑی تے بھی خوانفرہ۔ نیاڑی تا کالج سے، اسکول سے، انت سے؟ ہاں، اسکول سے، ہائی اسکول سے نیاڑی۔ اچھا۔ جی ہاں۔ اگر نما است خواہے مطالبہ کیرے، مین نما مطالبہ انت مرو؟ مال منا مطالبہ ہندادے کہ اوفتے کہ گرلس اسکول، کالج اس مرے، صحیح۔ گرلس کالج اس مرے تاکہ ننا نیاڑیک مستی خوانر، ایہن دا جماعت پاس کے ہمو ٹیوشنو۔ بنیادی طور داٹی مسئلہ تو بھاز ءُ، لیکن کل آن اہم مسئلہ دادے علاقہ گرمو علاقہ سے اور داٹی کہ ارے زیادہ تر دوشہ تا اکثر داڑے بندغ دوشہ کنیرہ اور دا، اچھا، خوشک آک کہ ارے ہراتم ہڑی مریرہ۔ او بندغ آتے اکثر کہ ارے دا نقصان تیرہ اور منہ کھسکن، کئی منہ کھسکنو۔ اچھا۔ دافتا ویکسین داڑے ہچ اف۔ اور ایلو بھلا مسئلہ دادے کہ دا ٹائم آ تا تقریباً 31، 32 ہزار نا ننا کہ ارے آبادی ءِ دا تحصیل نا۔ پورا تحصیل اور پدا مین روڈ نا داکا کہ ارے سی پیک نا داکا کائک۔ اور دا علاقہ ٹی خاص کر ڈاکٹر آتا بھاز کمی ءِ۔ اچھا۔ پروفیشنل ڈاکٹر افک داڑے۔ اور لیڈی ڈاکٹر، خصوصاً لیڈی ڈاکٹر، حالانکہ ارا مسہ جوانو اسپتال تے تمام سہولت آک موجود ءُ، ہاں۔ لیکن اسٹاف اور خاص کر لیڈی ڈاکٹر۔ اچھا۔ تو دا کہ ارے گزارش ننا متعلقہ ننا ایم پی اے اور متعلقہ ننا ایم این اے اور ایلو ہرا کہ ننا مقتدرہ قوت آکو، نن نما دا چینل وساطت اٹ اپیل کینہ خواجہ آتیا کہ دا طرفا ننا کہ ارے دا اہمو مسئلہ سے ہیلتھ نا حوالہ سے۔ صحیح، صحیح، صحیح۔ تو کہ ارے او دا طرفا تینا مطلب خصوصی دلچسپی ہلیر۔ ننا سائیں بنیادی کل آن تکلیف مسائل ہرا اریر کہ ہنداڑے ننا دیر آتا مسئلہ ءِ، دیر ئنا دا جوتا امر؟ کہ داڑے ورلڈ بینک مست ئنا چکر ورلڈ بینک ئنا طرفان ننے داڑے 7 کروڑ، 8 کروڑ فی جوتے کی ملار۔ اوفتے چینل شاغنگ کی، اوفتا وئیر جوڑ کننگ کی۔ ٹھیک۔ تو اوفتے ٹی مچٹ کاہلی مس، سستی مس، ہندن کاریم کروک آتا مچٹ گڑاس ناقص کاریم مسر۔ اچھا۔ او ہرا سال ٹی مسر سر؟ او سر، سال کنے یاد اف، ہاں، ہاں، ہاں۔ لیکن 7، 8 سال، 10 سال مست، انجا مست۔ ٹھیک۔ صحیح، صحیح۔ انجا مست۔ صحیح۔ تو دافتے ٹی ناقص مٹیریل بھی استعمال مس۔ ٹھیک۔ اور اوکان پد دافتے ہرا کاریم کہ مسر، یعنی او نن او پایہ تکمیل کریر ہنار تہ، لیکن نن تشنہ تکمیل سمجھنہ۔ ہاں، صحیح، جی، ٹھیک ہے۔ تو داسہ انت اوفتے ضرورت ہے، ولا ریپیئر نا ضرورت ہے؟ ریپیئر نا، داڑے بنگنن کہ سروے بھی مسنے۔ صحیح۔ اور داڑے بسر ہموئی ورلڈ بینک والاک، ہاں، ہاں۔ ہمو پین شاخص داڑے دچا امرو کرینو، داکان انت سروے بھی کرینو ہنانو، مچ سروے مسنو، آخر ہر مچ سروے ٹی پاس کریر ہنار۔ اوکان پد دافتا مطلب ننے نظر ثانی نا پارینو کہ دافتا ولدا دافتے کہ فنڈنگ اس کرون ورلڈ بینک نا طرفا۔ اور انشاءاللہ دافتے ولدا از سر نو تعمیر نو تعمیر کرو ہمو جوتی۔